ນີ້ແຫຼະຊອກຫາໃຫ້ ໂດຍ ໂດຍ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຄືວ່າບໍ່ຕິດຕໍ່ມາຫາແມ່ ຕາຍຫຼືຍັງກໍຢາກຮູ້ຈັ່ງຊີ້ນະ ໂດຍ ຢາກໃຫ້ຄົ້ນຄວ້າຫາໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ ຄັນແຕ່ວ່າເຫັນແລ້ວກໍໃຫ້ລູກສາວຫັ້ນໂທມາຫາແດ່ຫັ້ນນະ ລູກສາວນີ້ຢູ່ຈັງຫວັດໃດຢູ່ໄທນີ້? ອ້າວ ຈັງຫວັດສະກົນ ຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນບໍ? ອຳເພີຫຍັງ? ເຂົາເອີ້ນແຕ່ຈັງຫວັດສະກົນລະຢາ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ບ້ານອີ່ຫຍັງຢູ່? ບ້ານສາມແຍກ ບ້ານສາມແຍກ ຮູບລູກເພິ່ນນີ້ ນ້ຳຄ້າງ ຖ້າຜູ້ໃດພົບເຫັນເດີ ຕິດຕໍ່ມາແດ່ ແມ່ເພິ່ນກໍຄິດຮອດຫຼາຍເດ້ ຮູບລູກເພິ່ນນີ້ ເອົາຜົວຄົນໄທເດ້ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເປັນປີແລ້ວ. ເອົາ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າພີ່ນ້ອງຢູ່ຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ແລະ ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບບ່າວນ້ອຍບ້ານນາ. ມື້ນີ້ກະມີແມ່ຕູ້ທ່ານໜຶ່ງ ເພິ່ນມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາຫາບ່າວນ້ອຍນີ້ແຫຼະວ່າ ລູກສາວເພິ່ນຢູ່ຝັ່ງໄທ ເອົາຜົວຄົນໄທ ແຕ່ວ່າຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ນີ້ເປັນປີແລ້ວ ຕິດຕໍ່ໂທຫາລູກສາວເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ລົມເປັນປີແລ້ວ ເພິ່ນວ່າບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ຈັ່ງໃດກິນຈັ່ງໃດນະ ເພາະວ່າໄດ້ລູກນຳຄົນໄທເນາະ. ໂດຍ ເອົ້າ ສະບາຍດີແມ່ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ໂດຍ ເປັນຈັ່ງໃດທີ່ມາທີ່ໄປນະ ຈັ່ງໄດ້ມາຫານີ້? ເອົ້າ ກໍຄືວ່າລູກຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ແລ້ວຄິດຮອດລູກນີ້ແຫຼະຈັ່ງມາຫາ ແລ້ວຢາກໃຫ້ທາງບ່າວນ້ອຍນີ້ແຫຼະຊອກຫາໃຫ້ ໂດຍ ໂດຍ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ຄືວ່າບໍ່ຕິດຕໍ່ມາຫາແມ່ ຕາຍຫຼືຍັງກໍຢາກຮູ້ຈັ່ງຊີ້ນະ ໂດຍ ຢາກໃຫ້ຄົ້ນຄວ້າຫາໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ ຄັນແຕ່ວ່າເຫັນແລ້ວກໍໃຫ້ລູກສາວຫັ້ນໂທມາຫາແດ່ຫັ້ນນະ. ລູກສາວນີ້ຢູ່ຈັງຫວັດໃດຢູ່ໄທນີ້? ອ້າວ ຈັງຫວັດສະກົນ ຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນບໍ? ອຳເພີຫຍັງ? ເຂົາເອີ້ນແຕ່ຈັງຫວັດສະກົນລະຢາ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ບ້ານອີ່ຫຍັງຢູ່? ບ້ານສາມແຍກ ບ້ານສາມແຍກ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ກະຊ່ວຍກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເດ້ ຮູບເພຈລູກສາວເພິ່ນນີ້ ຊື່ນ້ຳຄ້າງ ລາດສະພຶກບໍ? ອັນນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ ດຽວບ່າວນ້ອຍຊິຂຶ້ນໃຫ້ເດີ ຖ້າວ່າມີພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າທີ່ຮູ້ຫັ້ນນະ ໃຫ້ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມາຫາແມ່ເພິ່ນແດ່ ເພາະວ່າບໍ່ໄດ້ລົມກັນເປັນປີແລ້ວເນາະ ໂດຍ ເພາະວ່າຄູ່ມື້ນີ້ກໍ ມັນກະເບິ່ງຂ່າວເບິ່ງຄາວກະຂ້າກັນ ຜົວເມຍຜິດກັນເນາະ ຖ້າວ່າຍັງມີຊີວິດຢູ່ ຫຼືວ່າເຮັດລາເຮັດງານຢູ່ໃສກະ ຕິດຕໍ່ຫາແມ່ເພິ່ນແດ່. ຊື່ແມ່ຈັ່ງໃດເກາະແມ່ນະ? ຂ້ອຍນີ້ ໂດຍ ແມ່ເທືອງ ແມ່ເທືອງເນາະ ພໍ່ວຽງ ພໍ່ວຽງ ແມ່ເທືອງ ພໍ່ວຽງ. ລູກສາວຊື່ຫຼິ້ນຈັ່ງໃດ ລູກສາວນີ້? ຊື່ນາງ ຊື່ນຳພໍ່ນຳແມ່ຫັ້ນ ແລ້ວຊື່ເພິ່ນໄປເອົາຜົວຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວຊື່ນ້ຳ. ປ່ຽນຊື່ເນາະ ປ່ຽນຊື່ໄດ້ ຄັນວ່າເອີ້ນຊື່ນາງ ເຂົາບໍ່ມີໃຜຮູ້ ຄັນວ່າຊື່ນ້ຳຫັ້ນແມ່ນຮູ້ໝົດບ້ານຫັ້ນນະ ແລະ ຊື່ພໍ່ປູ່ມາຫັ້ນຊື່ບົວ ໂດຍ ຊື່ແມ່ຍ່າຫັ້ນຊື່ນິນ ໂດຍ ແລະ ຜູ້ຢູ່ໃກ້ທິດອັນນີ້ຫັ້ນ ຍ່ານຽນ ຍ່າໃນ ໂດຍ. ໄດ້ລູກນີ້ຈັກຄົນແຫຼະນຳກັນນີ້? ສາມ ຊາຍສອງ ຍິງໜຶ່ງ ລູກເພິ່ນຫະ ຊາຍສອງ ຍິງໜຶ່ງ ແມ່ນເລີຍ. ໂອ້ ກໍຢູ່ນຳກັນກໍຫຼາຍປີແລ້ວເນາະ ແຕ່ວ່າ 8 ປີ 9 ປີແລ້ວ ບໍ່ຈັກແລ້ວຢູ່ນຳຜົວ. ແຕ່ເກົ່າກໍຕິດຕໍ່ມາຢູ່ ແຕ່ເກົ່າກໍເນາະ ເອີ ຕິດຕໍ່ມາຢູ່ ໂທມາຫາແມ່ຢູ່ ໂດຍ ແຕ່ເກົ່າຄັນບໍ່ເຫັນກໍເຂົາໂທໄປຫານ້ອງເຂົາຢູ່ກຸງເທບ ກໍໂທໄປວຽງແຕ່ເກົ່າ. ອັນນີ້ຫັ້ນ ຖາມເພິ່ນວ່າຢູ່ວຽງກະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ເອີຍ ຖາມເພິ່ນຢູ່ກຸງເທບກະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ເອີຍ ເພິ່ນວ່າ ກໍຈັ່ງວ່າ ປາ ຄິດຢູ່ ຜູ້ນັ້ນກໍວ່າ ໄປເບິ່ງດູ ຫາຊາວແຫຼ ວ່າ ຜູ້ນັ້ນກໍ ໄປເບິ່ງດູ ຫາຊາວແຫຼ ຊິຍາກ ເຈົ້າໄປສ່ອງໄປແສງໄປທາງຍາຍ ອັນພວກອັນນັ້ນເຂົາເຈົ້າ ເຂົາຫາຕິດຕາມໃຫ້ໄດ້ຢູ່ດອກວ່າ ເຂົາຈະມານີ້ນະ ບ່າວນ້ອຍ ຈັ່ງມາເບິ່ງເນາະ ຈັ່ງມາເບິ່ງ ແຕ່ວ່າມາຫານ້ອງຫາໜູໄດ້ວ່າ ເນາະ ໃຜເວົ້າຍາຍ ກໍມີແຫຼະຄົນເວົ້າ ກໍຈັ່ງວ່າຫົວກັນແຊວໆ ຖ້າວ່າມີເອັຟຊີບ່າວນ້ອຍຢູ່ຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນ ກໍຢູ່ໃນອັນ ບ້ານສາມແຍກ ອຳເພີຫຍັງເກາະ ອຳເພີນະ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ກໍຖ້າວ່າເຫັນຮູບລູກສາວເພິ່ນ ແລ້ວກໍໃຫ້ຕິດຕໍ່ມາຫາແມ່ເພິ່ນໄດ້ເດີ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດຮູ້ນະພີ່ນ້ອງນີ້ ເດ້ ຮູບລູກສາວເພິ່ນ ໂທໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ນີ້ແຫຼະ ໂທມາເບີຂອງຂ້ອຍນີ້ແຫຼະ ແມ່ນໆ ເດ້ ເດ້ ຮູບລູກສາວເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນເປັນປີແລ້ວ ເພິ່ນວ່ານີ້ ບໍ່ຮູ້ຈັກຊິເປັນແນວໃດເນາະ ເອົາຜົວຄົນໄທ ອໍ ນີ້ເດ້ ເດ້ ນີ້ເດ້ ເດ້ ຜົວເພິ່ນກໍໄດ້ ຖ້າວ່າພີ່ນ້ອງຄົນໃດຮູ້ຈັກເພິ່ນກໍຕິດຕໍ່ມາແດ່ ພໍໄດ້ ແມ່ເພິ່ນກໍຄິດຮອດຫັ້ນແຫຼະເນາະ ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັນດົນແຫຼະ ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ຈັກຊິໄດ້ຈັກຊິຍັງຈັກເປັນໃດ ຢາກຮູ້ວ່າລູກຢູ່ສຸກສຳບາຍ ແມ່ກໍຍັງດີໃຈເນາະ ຄັນວ່າລູກວ່າ ເອີ ຢູ່ດີກິນດີຢູ່ ຫາກບໍ່ມີເວລາຕິດຕໍ່ເມືອລະ ເຮົາກໍຢາກ ໂດຍ ໃຫ້ ໂທມາເບີນີ້ແຫຼະ ຄັນວ່າລູກອັນ ຄັນວ່າຍັງມີຊີວິດຢືນຢູ່ນະ ໂດຍ ຕິດຕໍ່ທາງບ່າວນ້ອຍກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວບ່າວນ້ອຍຊິຂຶ້ນໃຫ້ຢູ່ທາງເພຈ ທາງຊ່ອງການຕິດຕໍ່ ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃດຮູ້ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຄິດຮອດລູກສາວເພິ່ນ ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັນເປັນປີແລ້ວເພິ່ນວ່າ ເພາະວ່າຄູ່ມື້ນີ້ເນາະ ເຂົາເບິ່ງຂ່າວກໍຜິດກັນ ຂ້າກັນກໍຫຼາຍຫັ້ນນະ ຜົວກັບເມຍນອນຢູ່ໃນບ່ອນນອນກໍຍັງຊິບີບຄໍເມຍ ເຂົາເຈົ້າວ່າຄຶດ ຄຶດເດ້ ນອນກາງຄືນກໍຄຶດ ຂ້ອຍກໍຝັນເຫັນມັນ ເຫັນມັນດຸດຸ ເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກລາວນີ້ ຄົນບໍ່ໄດ້ຂີ້ຮ້າຍເດ້ ລູກສາວແມ່ນີ້ເດ້ ເຮັດເດ້ ຖານະກະພໍຢູ່ພໍກິນເນາະ ຢູ່ພຸ້ນກະແຕ່ກີ້ກະເນາະ ແຕ່ວ່າຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ ຄືຄູ່ມື້ນີ້ ສະໄໝຄູ່ມື້ນີ້ໂທທາງເບີນີ້ມັນບໍ່ຢາກມີເດ້ ຄູ່ມື້ນີ້ມີແຕ່ທາງເພຈ ທາງລາຍ ທາງແອັບ ຄູ່ມື້ນີ້ຄຸຍກັນເຫັນໜ້າໄດ້ ຄູ່ມື້ນີ້ເນາະ ຄຸຍເຫັນໜ້າ ໂທລະສັບນີ້ເຮົາກໍຊື້ ເພິ່ນໄປຢູ່ໄທກໍໄດ້ຝາກເງິນຝາກຄຳມາໃຫ້ຢູ່ບໍ່? ຝາກ ເຄື່ອງກໍເຄີຍເອົາມາ ປີຂ້ອຍໂຊ ໃນໂຊ ແລ້ວກໍຂ້ອຍໄຄແດ່ແຫຼະນະ ບ່າວນ້ອຍ ໂດຍ ໄຄແດ່ ແລ້ວກໍມັນກໍວ່າໂທ ເຂົາປິດດ່ານນັ້ນ ຕັ້ງແຕ່ໂລກໂຄວິດເນາະ ປິດດ່ານ ປິດດ່ານ ແຕ່ວ່າມັນໂທມາຢູ່ ແມ່ເອີຍ ວ່າ ອັນ ຂ້ອຍຢາກໃຫ້ເຈົ້າມາ ວ່າ ມາຫາຂ້ອຍແດ່ ໂອ້ຍ ໄປບໍ່ໄດ້ລູກ ເພາະວ່າເພິ່ນປິດດ່ານ ວ່າ ອັນ ໂລກໂຄວິດ ໂດຍ ຢ້ານເພິ່ນຈັບ ແລ້ວກໍໄປແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນເປີດດ່ານໄດ້ ບ່າວນ້ອຍ ໂດຍ ເປີດດ່ານ ແລ້ວກໍພໍດີມັນມາເດ້ ກັບປູກັບຫຍັງ ມັນມາ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄປລັກ ຂ້ອຍກໍເອົາເຄື່ອງມາເດ້ ຕອນນັ້ນຊາວແຫຼຍັງຖາມຂ້ອຍວ່າ ປ້າ ຄືເອົາເຄື່ອງມາຫຼາຍແທ້ ໄປລັກລູກສາວຊາວແຫຼເອີຍ ຂ້ອຍວ່າຊີ້ແຫຼະ ໂດຍ ເພິ່ນຍັງເອົາໝາກໄມ້ໝາກຕອກໄປຕ້ອນແມ່ເຖົ້າເຈົ້າເດ້ ຕອນນັ້ນ ບັດນີ້ຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ເປັນປີແຫຼະ ແຕ່ເກົ່າມັນຊິມາປີລະເທື່ອ ເບີໂທກໍໂທບໍ່ຕິດບໍ່? ມີແຕ່ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ໝາຍເລກທີ່ຄຸນລຽກ ໄມ່ສາມາດຕິດຕໍ່ໄດ້ໃນຂະນະນີ້ ໂດຍເນາະ ເອີ ແລ້ວຂ້ອຍກໍມາໂທໃໝ່ອີກ ກໍເວົ້າຄືເກົ່າ ໂທມາເຂົາຈະຖິ້ມໂທລະສັບ ເຮີ້ຍ ຂ້ອຍວ່າ ພີ່ຊ່າງເປັນແນວນີ້ເນາະວ່າ ຫາກເພຈນີ້ ເພຈອັນລູກສາວບອກຕອນໂທເນາະນີ້ເນາະ ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລູກສາວເພິ່ນບອກນີ້ ແຕ່ກໍເພິ່ນບໍ່ຮັບເປັນເພື່ອນຊ້ຳນີ້ເນາະ ບໍ່ຮັບແລ້ວແຕ່ 2020 2019 ຊິຈ້ຳກໍຈ້ຳບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່ານາງໄກ່ວ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ອັນນາງ ອັນຍາຍເຈົ້າ ອັນ ຮູ້ບໍ່ນາມສະກຸນລາວ ນາງໄກ່ ອັນແມ່ບັກປາດຸກຫັ້ນເດ້ ຮູ້ວ່ານາງເອີຍ ແຫຼະ ມັນຈ້ຳເຂົ້າໄປ ຈ້ຳເຂົ້າໄປ ແລ້ວບໍ່ເດ້ງຂຶ້ນມາເນາະ ບັດນີ້ມັນເວົ້າໃສ່ໂທລະສັບຫັ້ນນະ ມັນກໍວ່າ ໂດຍ ຈັງຫວັດໃດ ຈັງຫວັດນັ້ນ ຈັງຫວັດນີ້ ມັນກໍເຮັດຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ມັນກໍ ມັນເດ້ງຂຶ້ນມາ ມັນວ່າຮູບໃນປີທີ່ແລ້ວ ໄປເຮັດກັບປີທີ່ແລ້ວ ແຕ່ ໂດຍ 2025 ບໍ່ມີ ແລ້ວມາຄຶດ ບັດນີ້ມາຄຶດ ອ້າວ ລູກກູເນາະ ຈະເປັນແບບໃດເນາະ ຄືບໍ່ຕິດຕໍ່ມາວ່າ ແຕ່ເກົ່ານີ້ມັນຊິຄົ້ນຄວ້າ ໂທໄປວຽງ ຫຳ ອີແມ່ເດ້ ຄືເປັນຈັ່ງໃດ ຄືຕິດຕໍ່ອີແມ່ບໍ່ໄດ້ ກູຄຶດຮອດລາວ ແລ້ວກະລູກເຮົາກໍບອກເບີໂລດວ່າ ເບີເອື້ອຍນາງນັ້ນນັ້ນນີ້ເດີ ແລ້ວກໍຂ້ອຍກໍ ມື້ຊູເອົາ ກູອ່ານໃຫ້ຊູ ຊູອັນເອົາໃຫ້ເອື້ອຍເດີ ເຂົາກໍເອົາໃຫ້ເອື້ອຍເຂົາ ສົມມຸດຂ້ອຍຊິໄປໄທໄປຮັບນີ້ກະ ສົມມຸດວ່າແມ່ຂ້ອຍນີ້ມາແລ້ວບໍ່ ຫຼືບໍ່ທັນມາ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ມັນກໍໂທໄປວຽງໂລດ. ຈັ່ງຊີ້ ແມ່ໄປແລ້ວວ່າ ແມ່ບໍ່ທັນລົງເຮືອດຽວນີ້ ໂດຍ ແຕ່ເກົ່າຫັ້ນນະ ດຽວບັດຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ບັດນີ້ຈັກແນວໃດແນວໃດ ເຮົາລະຄຶດ ຜົວຊິກິນຢາໝອກຢາມ້າ ບ່າວນ້ອຍກໍ ຜົວລາວກໍກິນບໍ່ ຜົວລາວກໍໄດ້ ເປັນບາດເປັນຫົວ. ແຕ່ເຮືອນຊານກໍນະ ບໍ່ໄດ້ທຸກບໍ່ໄດ້ຍາກດອກ ລູກຊາຍດຽວແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຟັງຄວາມ ບັກອັນນະ ໄປເອົາເມຍນ້ອຍ ຫ້ອຍເມຍປາຍ ກະປານນີ້ ເຮົາລະຄຶດ ແຕ່ວ່າປະແລ້ວເມຍນ້ອຍຄືນມາເອົາກັນ ແລ້ວກໍໄດ້ລູກຜູ້ໜຶ່ງ ໄດ້ລູກຜູ້ຍິງ ເຮົາຄຶດໄດ໋ ເຮົາຢູ່ກາງຄືນກໍໄດ້ ບໍ່ໄກຄຽງກັບເຮືອນມັນ ອັນນີ້ຫັ້ນ ເຮືອນຍານຽນນະ ນຽນເພິ່ນລະ ນ້ອງສາວຂອງປູ່. ເບີອັນທີ່ຢູ່ໃກ້ກັນກັບໃນເຮືອນເພິ່ນກໍບໍ່ມີບໍ່ ແມ່ເຖົ້າ ເຮົາບໍ່ຮູ້ບໍ່ໄດ້ເອົາ ເຮົາຄິດວ່າມັນຊິບໍ່ເປັນແນວນີ້. ໂດຍ ແຕ່ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່ ໄປຫາເຂົານີ້ ເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່? ຮູ້ຈັກບ່ອນຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຂ້ອຍບໍ່ມີເງິນໄປ ບໍ່ມີເງິນໄປຊື່ໆເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດເດ້ ແຕ່ນີ້ໄປກໍປະມານ 250. ແຕ່ກີ້ຫັ້ນ ແຕ່ຂ້ອຍຢູ່ບ້ານຫ້ວຍໄຂ່ຫັ້ນ ຂ້ອຍເຄີຍຈ້າງລົດເໝົາໄປ 1000 ບາດ ແລ້ວກະເຂົາແລ່ນບໍ່ຮອດ 2 ຊົ່ວໂມງຊ້ຳນະ. ໂດຍ ໂດຍ ຢ້ານແຕ່ອັນນັ້ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າຜົວລາວນີ້ກິນຢາມ້າບໍ່? ກິນຫັ້ນແຫຼະ ລູກເຂີຍຂ້ອຍຫັ້ນກິນຈົນເປັນບ້າ ໂຕນີ້ ຄືນີ້ຫາ ຢ້ານໂຕນີ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ ຢ້ານໂຕນີ້. ຄັນວ່າເຂົາບໍ່ເປັນຫຍັງກະດີໃຈນຳ ຄັນວ່າບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄັນວ່າຍັງຮູ້ ຄັນວ່າຍັງອັນຢູ່ສຸກສະບາຍເນາະ ຕິດຕໍ່ມາແມ່ກໍໂທມາຫາແມ່ ແມ່ກໍດີໃຈເນາະ. ຄັນວ່າເພິ່ນຄືພໍ່ດອງ ຄັນວ່າ ເອີ ໂດຍ ກໍວ່າສາທຸ ເວົ້າແລ້ວກໍໃຫ້ດີເນາະ ກະ ເອີ ກໍເປັນອັນນີ້ແຫຼະ ຂີ່ລົດມາໃສ່ເນາະ ທາດພະນົມເນາະ ແຕ່ລົງ ໂດຍ ມາຢູ່ບໍ່ເນາະ ອັນລູກລະເປັນອັນນັ້ນອັນນີ້ເດ້ ກໍບອກເຮົາໃຄ ອັນນີ້ສະໝໍ້ອີ່ຜູ້ໃດກໍໄດ້ ຄືຈັ່ງບໍ່ເຫັນເວົ້າແນວໃດສະໝໍ້ອີ່ ນັ້ນລະພໍ່ອັນນີ້ກໍຈົ່ມຢູ່ ວ່າບໍ່ພໍ່ດອງຊິບໍ່ບອກ ວ່າຈັກແລ້ວຕົວເອງວ່າ ບໍ່ຮູ້ນຳແລ້ວ ອັນນີ້ກໍໄດ້ວ່າ ວ່າບໍ່ຊິຊົ່ວອີ່ຫຼີລະ ເວົ້າຊິບໍ່ມາບອກ ກໍເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ ກໍຕ້ອງຂີ່ລົດມາ ລົດຈະສ່ວນຕົວກໍມີແມ່ນລະວ່າ ໂດຍ ໂຕນີ້ກໍ ໂຕນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ນຳເພິ່ນເນາະ ໂຕນີ້ກໍໄດ້ ຖ້າວ່າລົດ ລູກສາວເຮົາກໍຄັນໜຶ່ງ ລົດເຂົາກໍຄັນໜຶ່ງ ລົດໃຫຍ່ນະ ແມ່ນ ກໍພວກຂີ່ມາ ຄັນວ່າມັນເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ນະ ກໍມາບອກໃຫ້ເຮົາເນາະ ເອີ ເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ເດ້ ອັນດອງຂ້ອຍຢູ່ບ້ານນັ້ນບ້ານນີ້ ທີ່ເຈົ້າຮູ້ບໍ່? ລາວຢູ່ດົງພຸງ ຊື່ແບບນັ້ນແບບນີ້ ເຂົາເວົ້າວ່າ ໂດຍ ອັນນີ້ສະໝໍ້ອີ່ໝົດສອງ ເຮົາຈຶ່ງເວົ້າຄຶດຢູ່ ເຮົາຄຶດໄປຕົວທີບເດ້ ມັນເຮົາຊິບໍ່ຄຶດ ແບບນີ້ ຕ້ອງໄປນຳແຫຼະແມ່ເຖົ້າເອີຍ ຈັ່ງຊິໄດ້ຮູ້ຄວາມ ເອີ ຮູ້ ຕ້ອງໄປນຳ ເພາະວ່າ ຄັນວ່າເຂົາບໍ່ ເພາະວ່າແຕ່ເຈົ້າໄປນີ້ ບັດເຈົ້າກໍມີແລ້ວບໍ່? ເຮັດບໍ່ໄດ້ບັດ ຕ້ອງໄດ້ເຮັດບັດອີກ ສົມມຸດໄປ ໂອ້ຍ ບັດສະປອດອີກ ເປັນປີແຫຼະ ເຮັດບັດນີ້ກະ ຕົກຢູ່ 5-6,000 ບາດ ບໍ່ເຮັດບັດ ໂອ້ ຄ່າເດີນທາງອີກ ສອງຄົນກັບພໍ່ເຖົ້າກະຕົກຢູ່ປະມານ 20,000. ຂ້ອຍໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ ນັ້ນໃດກໍໄດ້ ຈັ່ງໃດກໍໄປບໍ່ໄດ້ຫະ ງົວຄວາຍຂ້ອຍໃຜຊິເບິ່ງ. ໂດຍ. ຄັນລູກຊາຍກໍບໍ່ໄດ້ມາແຕ່ວຽງ ໂທໃຫ້ລົງມາກໍບໍ່ມາ ສະໝໍ້ຜູ້ນັ້ນກໍໄດ້ລະ ບໍ່ຮັບສາຍ ໂທຕິດຢູ່ ບໍ່ຮັບສາຍ ບໍ່ມາ ແລ້ວໃຜລະຊິເຝົ້າເຮືອນ ໃຜຊິເບິ່ງງົວ. ໂດຍ ຕ້ອງນຳຫາເບິ່ງແຫຼະເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ ຢາກຮູ້ ຈັກເຮັດແນວໃດເນາະ ຖ້າມີພີ່ນ້ອງກໍຮູ້ກໍຕິດຕໍ່ມາໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວກໍເປັນຫ່ວງລູກລາວ ລາວກໍໄດ້ ເພາະວ່າຖ້າມີພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າ FC ໝໍນ້ອຍຢູ່ຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນເນາະ. ນີ້ແຫຼະ ເພຈເພິ່ນກໍໄດ້. ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນກໍຄິດຮອດ ແມ່ເພິ່ນກໍໄດ້ເດ້ ລູກສາວລາວນີ້ ເພຈນີ້ ກໍມີເພື່ອນຢູ່ ນີ້ ລູກກໍສາມຄົນແຫຼະເນາະ. ໃສ່ຊອງຍັງໜຶ່ງ. ນັ້ນເດ້. ຄັນເຂົາຮູ້ສືບນຳນີ້ຫາ. ບໍ່ວ່າຕິຊິລືມຮອດແມ່ເນາະ. ບໍ່ ລູກຂ້ອຍເຄີຍໂທມາ. ເຄີຍໂທມາຕະຫຼອດຫຼາຍປີ ກໍເນາະ. ເຂົາໂທ ຕິດຕໍ່ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ນີ້ ຫາກໍປີໜຶ່ງເນາະ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ນີ້. ໝົດປີເລີຍປີນີ້. ຕິດຕໍ່ ໂຕນີ້ກໍແປກຢູ່ເດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕນີ້ກໍໄດ້. ແຕ່ເກົ່ານີ້ ຄັນບໍ່ໄດ້ໂທຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ມັນຕ້ອງໂທໄປຫານ້ອງມັນ ໂທໄປວຽງ ຫານ້ອງມັນ ໂດຍ ຜູ້ນ້ອງຫຼ້ານະ. ຕິດຕໍ່ແລ້ວບໍ່ ທາງຫານ້ອງຫຼ້ານີ້ ເຂົາວ່າແນວໃດຊະ? ມັນວ່າບໍ່ເຫັນ. ອ້າວ. ບໍ່ໄດ້ ມັນເວົ້າ. ເອີ ນາງບໍ່ໄດ້ໂທໄປພຸ້ນບໍ່ລູກ? ຫຶ ບັດຖາມທາງຜູ້ລູກຊາຍຢູ່ກຸງເທບ ວົງ ເອື້ອຍບໍ່ໄດ້ໂທມາຫາມຶງບໍ່? ບໍ່. ແຕ່ເກົ່າຕິດຕໍ່ກັນເນາະ? ແຕ່ເກົ່າຕິດຕໍ່ກັນ ແຕ່ເທື່ອກໍມັນເຄີຍໂທໄປຫາ ມຶງມີເງິນບໍ່? ໃຫ້ກູແດ່ 300 ຊີ້ນະ. ໂທທາງຜູ້ນັ້ນ ຜູ້ນັ້ນກໍວ່າ ເອີຍ ກູບໍ່ໄດ້ມີວ່າ ກູບໍ່ໄດ້ມີເງິນວ່າ ໃຫ້ເອື້ອຍແດ່ຈັກ 200 ເອື້ອຍບໍ່ມີວ່າ. ເຂົາເວົ້າກັນແລ້ວ ທາງນັ້ນກໍໂທມາຫາແມ່. ໂດຍ ໂດຍ ແມ່ ເອີຍ ນາງອັນໂທມາຢືມເງິນໄດ້ຍາແມ່ເພິ່ນນະ. ເອີຍ ຕົວເອງວ່າເພິ່ນຫັ້ນບໍ່ມີແທ້ໆ ຂາຍຢາງຢູ່ວ່າ. ເຮົາໃຫ້ບໍ່ ໃຫ້ເອື້ອຍບໍ່? ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ແຫຼະ. ເຂົາຮອດເວົ້າດອກ ເອື້ອຍນ້ອງເຂົາຫາ ທາງພຸ້ນກະ ເພິ່ນຢາກຂາຍງົວເພິ່ນເດ້ ເພິ່ນຊື້ນຳແມ່ ແລ້ວກໍຂ້ອຍລ້ຽງໄວ້ຢູ່ເດ້. ໂດຍ. ແລ້ວກໍອີແມ່ ເອື້ອຍນາງຢາກຂາຍງົວ ແຕ່ວ່າບໍ່ກ້າເຈົ້າຂາຍໃຫ້ເຈົ້າ ຢ້ານເຈົ້າຮ້າຍ ເພິ່ນຢາກຂາຍໃຫ້ເຮົາ 15,000. ຫື ຂ້ອຍກໍວ່າຊິຂາຍພຽງຫ້າກະຊື້ນີ້ວ່າ ວ່າມັນໄດ້ລູກກ່ອນ ແມ່ຈັ່ງຂາຍໃຫ້. ເຂົາເວົ້າກັນ ເອື້ອຍນ້ອງເຂົາຫາ. ໂດຍ. ແຕ່ດຽວນີ້ຫັ້ນສະໝໍ້ຢູ່ ເຮົາລະມາຄຶດຜູ້ດຽວຫາ ເປັນຈັ່ງໃດລູກ? ພໍ່ກໍວຸ່ນວາຍ ຊິໄປທາດພະນົມບໍ່ ຂ້ອຍຊິໄປລັດລູກຂ້ອຍ ໂອ້ ລັດຜີບ້າບໍ່ ວ່າບໍ່ໄດ້ມີເລກໂທ ເຂົາບໍ່ໄດ້ໂທມາ ຊິໄປລັດໄປທາງຕົວເອງວ່າ. ໂອ້ ລູກເປັນລູກສາວຜູ້ດຽວເນາະ. ຊາຍສອງ ລູກເຈົ້າເນາະ. ເອີ ຊາຍສອງ ຍິງໜຶ່ງ. ຜູ້ຍິງນີ້ລູກຫຼ້າ ລູກກົກເລີຍເນາະ. ຜູ້ເອື້ອຍແຫຼະ. ຜູ້ເອື້ອຍໝູ່ຊ້ຳນີ້ເນາະ. ຜູ້ຫຼ້າແຫຼະ ຜູ້ຢູ່ວຽງຫັ້ນ. ຜູ້ທີສອງ ຜູ້ຢູ່ກຸງເທບ ພັດມາວົງຫັ້ນ. ນີ້ແຫຼະຄວາມເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ຖ້າວ່າລູກຮັ່ງມີດີໄດ້ ພໍ່ແມ່ກໍດີໃຈ. ຖ້າວ່າເຫັນລູກທຸກ ຕົກທຸກໄດ້ຍາກ ນີ້ກໍລຳບາກເດ້. ບໍ່ວ່າໃຜຕົວນີ້ຫາ ໃຜຄືກັນນັ້ນແຫຼະ. ຄັນວ່າຢູ່ດີມີແຮງກໍດີໃຈ. ແມ່ນແຫຼະ. ຄັນວ່າລູກອັນ ຍັງວ່າຢູ່ດີ ບໍ່ໄດ້ວ່າຢາກໄດ້ເງິນໄດ້ຄຳດອກເນາະ. ເຫັນລູກໂທມາຫາແລ້ວ ກໍມີຄວາມສຸກແລ້ວ ສຳລັບຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່. ຕັ້ງແຕ່ລູກບໍ່ມີເງິນ ກໍຍັງໂອນໄປເປັນ 5-6,000 ບາດ. ໂດຍ ໂດຍ. ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ ຄວາມຮັກ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້. ຄວາມແພງລູກເນາະ. ຕອນໄປເຮັດມັນກໍວ່າ ບໍ່ມີເງິນແມ່ເອີຍ ເຮົາອະ ເງິນບໍ່ພໍ 3,000 ບາດ ກໍຍັງໂອນໄປ 3,000 ບາດ. ໂດຍ ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ລູກເຮັດແນວໃດ ຄົນລະຄຶດ ເພິ່ນວ່າ ເອີ ກົວໄປສະແຕກຢາມາ ເກີດວ່າ ໄປຫາຍ ໄປກຣີດຢາງຜູ້ດຽວ ຢາງສວນຢາງເຂົາເອງຫັ້ນແຫຼະ ຄຶດແຫຼະ ຄົນຂີ້ມ້າຂີ້ກາວຫຼາຍ. ໂດຍ. ຈັກແນວໃດແນວໃດ ເຮົາມາເບິ່ງຢູ່ໃນໂທລະສັບໂລດ. ໂອ້ຍ ເປີດໃຫ້ຜົວເບິ່ງ. ແມ່ນແຫຼະ ເພາະວ່າຂ້າກັນນັ້ນອີກ ຕີກັນ ຂ່າວຄູ່ມື້ນີ້ ປາດຄໍກັນ. ອຸ້ຍ ຂ່າວຄູ່ມື້ນີ້ ເບິ່ງໃນໂລກໂຊຊຽວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້າກັນ ຜົວຕິດຢາມາ ອີຫຍັງກໍຫຼາຍຄູ່ມື້ນີ້. ອ້າວ ເປັນຕາຢ້ານຫຼາຍເດ້. ເມື່ອຄືນເມື່ອວານເຮົາຈ້ຳໃຫ້ຜົວເຮົາເບິ່ງເນາະ ຊຸກລໍ້ໄປແລ້ວກະຊີ້ໜ້າແນວນີ້ ກູອັນຫາກິນຢາມ້າ ກູຫາຢາມ້າ. ເມຍຍ່າງອອກມາໃນປະຕູກອດເອົາເມຍ ຊິເອົາມີດບັກຍາວໆ ປາດຄໍເມຍ. ເຂົາກໍໂທຕໍ່ກັນ ຕໍ່ກັນເນາະ ໂທກັນມາ ແລ້ວກະຕຳຫຼວດມາ ມາເບິ່ງເມື່ອຄືນນີ້. ໂອ້ຍ ບຸນແຕ່ຕຳຫຼວດເອົາໄດ້ເດ້. ອັນນີ້ກະປາດ ປາດແຂນເມຍ ອັນນີ້ກະປາດ ເຂົາກໍເອົາເຂົ້າໂຮງໝໍເມຍລາວຫາ ໂດຍ ຜົວແທງ. ນັ້ນນະ ເຮົາ ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ໃຊ້ເບິ່ງອີກນີ້ ຮູບລູກເພິ່ນນີ້ ນ້ຳຄ້າງ. ຖ້າຜູ້ໃດພົບເຫັນເດີ ຕິດຕໍ່ມາແດ່. ແມ່ເພິ່ນກໍຄິດຮອດຫຼາຍເດ້ ຮູບລູກເພິ່ນນີ້ ເອົາຜົວຄົນໄທເດ້. ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເປັນປີແລ້ວ ເພິ່ນວ່ານີ້ແຫຼະ ເດ້. ລູກຊາຍນີ້ ຜູ້ຍິງຜູ້ໜຶ່ງຊ້ຳເນາະ. ຜູ້ຍິງຜູ້ໜຶ່ງ ລູກເພິ່ນກະ ອັນນີ້ຄືຊາຍສອງ ອັນນີ້ຄືຊິແມ່ນຜົວເພິ່ນນີ້ ນີ້. ຜົວນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າເບິ່ງ ໂລດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜົວນີ້. ເພິ່ນກໍເລີຍມາຫາບ່າວນ້ອຍ ໃຫ້ເປັນສື່ໃຫ້. ຖ້າວ່າມີ FC ຮູ້ຂ່າວ ມີເພຈເພິ່ນອີຫຍັງ ກໍໃຫ້ຕິດຕໍ່ມາເດີ ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນກໍຄິດຮອດຫຼາຍ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເປັນປີເດ້. ເດ້ ລູກກໍໄດ້ ເພາະວ່າຄູ່ມື້ນີ້ ລູກກັບແມ່ນີ້ ປົກກະຕິເດ ມັນຫ່າງກັນບໍ່ເກີນ ບໍ່ຮອດເດືອນດອກ. ຢູ່ໄທມັນຕ້ອງໂທ ຄູ່ມື້ນີ້ແຮ່ງ ອັນໂທລະສັບຄູ່ມື້ນີ້ມີເພຈມີຫຍັງແຫຼະເນາະ. ໂທລົມໂທຫຍັງກັນຄູ່ມື້ນີ້ ມັນງ່າຍສະດວກສະບາຍແລ້ວ. ຢູ່ເມືອງນອກກໍໂທເຫັນໜ້າກັນຄູ່ມື້ນີ້. ບໍ່ຄືສະໄໝແຕ່ກີ້ເດ້ ສະໄໝແຕ່ກີ້ລະແມ່ນ ຄູ່ມື້ນີ້ມັນຍຸກຄູ່ມື້ນີ້ແລ້ວເນາະ. ເຫັນ ໃຜເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງກໍເຫັນ. ແມ່ນແຫຼະ ກິນ ດຽວນີ້ ກິນເບິ່ງດູ. ຈັກຊິວ່າແນວໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທີ່ເຮົາບໍ່ໃຊ້ໂທລະສັບ ຍ້ອນຕົວເອງບໍ່ມີແຫຼະ. ບັດນີ້ປີນີ້ເຮີ້ຍ ເຂົາຈະອົດສະຊື້ຊະວ່າ ໂທຫາລູກກໍຍາກວ່າ ໄປໂທກັບໝູ່ ມື້ໝູ່ໃຈດີ ໝູ່ກໍໃຫ້ໂທ ມື້ໃຈຮ້າຍ ໝູ່ດຶກເຂົ້າປ່າເຮືອນ ຮ້າຍກັບລູກກັບເມຍ ໝູ່ບໍ່ໄດ້ໂທ. ຕ້ອງໄດ້ນຳຫາແມ່ເຖົ້າເອີຍ ຈັ່ງຊິຮູ້ຄວາມຈິງ. ຕ້ອງໄດ້ນຳຫາ ຕ້ອງໄດ້ເມືອຫັ້ນແຫຼະ ວ່າຊັ້ນຊະ. ສົມມຸດວ່າຄົນເຂົາບໍ່ຮູ້ຈັກ ສົມມຸດຫັ້ນນະ ຕ້ອງໄດ້ນຳຫາແຫຼະ ຮອດຈຸດອັນບ່ອນເຮືອນເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິຮູ້ຄວາມຈິງຫັ້ນນະ ເປັນຈັ່ງໃດ. ຈະເວົ້ານີ້ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ແລ້ວກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຫຍັງເນາະ. ແມ່ນໆ ຄັນເຂົາບໍ່ອັນນັ້ນມາແລ້ວກໍແມ່ນ ຈຳເປັນແຫຼະ ຕ້ອງໄປນຳເບິ່ງເນາະ. ເພາະວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ໄກປານໃດ ບໍ່ໄກ ເບິ່ງຢູ່ໃນອຳເພີນະ ອຳເພີບ້ານສາມແຍກເນາະ ບ້ານສາມ ແຍກ ອຳເພີຫຍັງເກາະ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນ ບ້ານສາມແຍກ ອຳເພີບ້ານ ອຳເພີອັນ ອຳເພີບ້ານມ່ວງ ບ້ານມ່ວງ ຈັງຫວັດສະກົນນະຄອນ ກໍບໍ່ໄດ້ໄກກັນຈາກນະຄອນພະນົມໄປນີ້ ບໍ່ໄກກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 255 ກິໂລ ບ່າວນ້ອຍປັກໝຸດເບິ່ງໃນໂທລະສັບແລ້ວກໍບໍ່ໄກກັນປານໃດ. ຖ້າວ່າໄປກະຮອດບໍ່? ເດີນທາງຂີ່ລົດໄປກະສອງຄົນ ຮອດບໍ່? ປະມານ 2000 ບາດ. ເຮັດ ປະມານນັ້ນແຫຼະ ປະມານນັ້ນເນາະ. ປະມານ 20000 ນັ້ນແຫຼະ ກັບໄປກັບມາເຜື່ອກິນເຜື່ອຢູ່ເນາະ. ອັນເຮົາຫັ້ນໄປບໍ່ໄດ້ ເປັນຫຍັງວ່າໄປບໍ່ໄດ້? ອັນນີ້ ຖ້າວ່າມີເງິນກໍຊິໄປຫາເນາະ ຖ້າວ່າມີເງິນນີ້ ໄປ ແມ່ນ ຕ້ອງໄປນຳເບິ່ງວ່າເກີດຫຍັງຂຶ້ນ. ຄັນຊິໄປນີ້ກໍມີພີ່ນ້ອງຢູ່ ແຕ່ຈັ່ງວ່າມີພີ່ນ້ອງຂ້ອຍມີ ໂດຍ ປ້າຂ້ອຍຢູ່ອຳເພີນາແກ ໂດຍ ລາວມີລົດ. ຄັນໄປກໍແມ່ນປ້ານັ້ນ ຕ້ອງຕິດຕໍ່ເບີປ້າ ແມ່ນ ຊິກ່ອນ ແມ່ນ ຄົນຮູ້ຈັກຫັ້ນແຫຼະ ພາໄປແຮງຄັກແຫຼະ ຊິດີກວ່າ. ປ້າຂ້ອຍລາວກໍຊື້ລົດລະລ້ານປາຍ ພຸ້ນລາວຊື້ ຕ້ອງໄປຕື່ມນ້ຳມັນຢູ່ຫັ້ນເປັນພັນບາດ. ແມ່ນ ແລ້ວກໍພາໄປ ລົດກໍປະມານພັນໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ໃສ່ນ້ຳມັນ ໃສ່ນ້ຳມັນໃຫ້ເຂົາ ຫາເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ນຳເບິ່ງ. ອັນໃດກໍຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີຜູ້ສົ່ງມາໃຫ້ມາເບິ່ງຫັ້ນ. ໂດຍ ຈຳເປັນໄດ້ໄປແຫຼະ ແຕ່ຕອນນີ້ໄປບໍ່ໄດ້ ບໍ່ມີເງິນ. ໂດຍ ເນາະ ເບິ່ງເລື່ອງລາວຄູ່ມື້ນີ້ກໍເປັນຕາຢ້ານຫຼາຍ ຄູ່ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ຜູ້ເລຢາກໃຫ້ມາ ແຕ່ຕອນໄປຮັບເອົາລູກ ກໍຢາກໃຫ້ມາຢູ່ເມືອງລາວ ເອົາລູກມາ ຄັນວ່າປູ່ມັນຄຶດຮອດຫຼານ ກໍເອົາໃຫ້ຜູ້ໜຶ່ງ ເອົາມາສອງ. ໂດຍ ເອົາຫັ້ນນະ ຄຶດຜູ້ດຽວ ຖ້າລູກຕອນນັ້ນ ລູກວ່າຍັງປະບໍ່ໄດ້ ລູກເປັນກຳພ້າພໍ່ວ່າ ເຮົາກໍຄຶດໄດ້ ເປັນແມ່ຮ້າງກໍເປັນໄດ້ ບໍ່ໄດ້ວຸ່ນວາຍນຳຄົນກິນຢາບ້າ. ເຮົານອນຄືນເຮົາກໍຄຶດໄດ້ ຄຶດນຳລູກ ຄຶດວ່າຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ເດ້ຊະ ສະໝອຍສະໝອຍຢູ່. ບັດແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍບອກວ່າ ໄປຫາສາວແຫຼເດີ້ ເຈົ້າອັນ ເຄີຍອັນ ນຳຫາຄົນຢູ່ວ່າ ແຕ່ມີຜູ້ໜຶ່ງບໍ່ ເຈົ້າກໍເບິ່ງຢູ່ບໍ່ ບ່າວນ້ອຍ? ຄົນໄທພະລານນີ້ກໍຫາຍ. ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ. ຄົນໜ້າມົນໄດ໋ ຄົນໜ້າມົນ ຄົນຂາວຢູ່ ຄົນໃຫຍ່ ຊື່ບົວ ຊື່ບານ ເຮັດງານຢູ່ເມືອງໄທ ບໍ່ເຫັນ ເຂົາກໍເອົາຮູບຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ ເອົາຮູບແຜ່ນບັກໃຫຍ່ ອັນເພິ່ນເຮົາຖ່າຍໃສ່ກອບເດ້ ໂດຍ ລາວໃສ່ເອິກລາວ ລາວປະກາດ ແລ້ວເຫັນເນາະ. ຈັກເຫັນບໍ່ເຫັນ ເຮົາກໍເບິ່ງມື້ດຽວນັ້ນ ແລ້ວກໍຄືບໍ່ເຫັນລາວເວົ້າອີກມື້ນີ້ ຈັກແນວໃດ ໂດຍ ກໍຊິເວົ້າເທື່ອດຽວນັ້ນລະວ່າ ຄົນຊື່ບົວຊື່ບານ ເຮັດງານຢູ່ເມືອງໄທ ຫາຍໄປເປັນປີແລ້ວ ຕິດຕໍ່ບໍ່ຕິດຕໍ່ຫາພໍ່ແມ່ ອັນນັ້ນກໍໄດ້. ຄົນບໍ່ງາມໆ ນະ ຄົນໜ້າໃຫຍ່ອາຍຸ ເຈົ້າວ່າຮອດ 30 ກໍບໍ່ຈັກ ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ບໍ່ເຫັນເຂົາປະກາດຫາ ອັນນັ້ນກໍໄດ້ ໂທຫາກໍບໍ່ໄດ້ ຕິດຕໍ່ບໍ່ໄດ້ ກໍຄາແຫຼະເນາະ ແມ່ເຖົ້າເນາະ ຈັກຊິວ່າແນວໃດ ຈັກແນວເວົ້າ ທາງເພຈທາງຫຍັງກໍໄດ້ ມີແຕ່ຝາກພີ່ນ້ອງຫັ້ນແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ອຍກົດໄລ້ກົດແຊໃຫ້ເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ຕາມຫາລູກເພິ່ນແດ່ ບ່າວນ້ອຍເຫັນກໍອີ່ຕົນ ຈັກຊິວ່າແນວໃດ ລູກສາວຜູ້ດຽວຊ້ຳ ລູກຊາຍສອງ ເພິ່ນກໍໄດ້ ຕິດຕໍ່ກັນບໍ່ໄດ້ເປັນປີແລ້ວ ແຕ່ເກົ່າກໍໂທມາຫາ ໂທເບີໂທຫຍັງມາລົມກັນ ກັບນ້ອງກັບ ນຸ່ງ ມາແລ້ວ ເດືອນ 3 ໃກ້ຊິຮອດບຸນນີ້ມາ ເອົາເຄື່ອງມາຝາກ ພໍ່ຝາກແມ່ ແບບນີ້ເພິ່ນກໍຈິດໃຈຄໍແມ່ບໍ່ດີ ບໍ່ວ່າໃຜຕົວນີ້ ບ່າວນ້ອຍກໍເຫັນເພິ່ນແລ້ວກໍຈັກຊິວ່າແນວໃດ ເພິ່ນກໍໄດ້. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກະຊິບໍ່ມີຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກະຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຊ່ອງບ່າວນ້ອຍບ້ານນາ ຂໍໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເດີ ລ່ຳລວຍ ລ່ຳລວຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົ້າ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີນະແມ່ຕູ້. ສະບາຍດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ.